E hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻaau nō tātou. E fāriʻi, tē tāparu atu nei ʻia fāriʻi mai ʻoutou i te tahi manaʻo mihi rā nō te mea māuruuru i tā tātou faʻanahoraʻa. Tētahi hoʻi ïa mau tāfifiraʻa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa. ʻĀ terā rā, māuruuru i te Atua nō te mea ʻua fārerei faʻahou tātou i roto i te rāveʻa tā tātou tei mātauhia ia tātou i te mau mahana atoʻa, i te faʻatupuraʻa, i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, mai roto mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa rahi tātou i te mea ē, tē taeʻahia atu nei nā roto i te mau rāveʻa te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. E tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Te poʻipoʻi tā tātou e haʻamāuruuru roa, nō te mea ʻua ʻere tātou i te mahana nō inanahi nei, e ʻua huru maoro ia tātou i te poʻipoʻi, e haere roa tātou e fārerei i tō tātou ʻorometua i herehia tā tātou e fāriʻi nei i te poʻipoʻi atoʻa. ʻIa ora na e tō ʻorometua. ʻIa ora na taeaʻe Philip, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Mai tā ʻoe ʻua faʻahiti, tē hinaʻaro nei te manaʻo paʻi tātarahapa i mua ia tātou pāʻatoʻa, ʻere rā i tō tātou tāvini tāpapa mai i te inanahi nei. Terā rā, ʻoaʻoa tātou nō teie tuhaʻa tā tātou nō te poʻipoʻi. Māuruuru taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi. E ʻōmuaraʻa, e piʻo noa mai tō tātou poʻo roro e faʻaoti au i te tahi pure nō tātou. Tō mātou Metua e, i te raʻi teitei, tē hinaʻaro nei mātou, mai roto atu i te mahana ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, i te tiʻaoro ʻia pārahi mai ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa, i te arataʻiraʻa i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe te mana o tō ʻoe Vārua ʻia arataʻi i tā ʻoe nau tāvini, tō ʻorometua herehia e vau iho nei. E tae noa atu te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei nā roto i te rāveʻa o te rātio, tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe tō mātou Metua i te ao ra maoti te mana e te rima nō ʻoe e pāruru nei i te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe e faʻanaho. Nō reira, tē tāparu atu nei ʻia pārahi mai te mana o te raʻi, te Vārua Maitaʻi, i roto pū ia mātou, e ʻia nehenehe teie faʻanahoraʻa ʻia arataʻihia. E nā ʻoe e paraparau, faʻariro ʻoe ia māua e mauhaʻa noa i roto i tō ʻoe rima. ʻO ʻoe rā teie e paraparau nei ia mātou, nā ʻoe e tura mai ia mātou mai roto atu i teie faʻanahoraʻa. Tā mātou ïa pure, fāriʻi mai e faʻaʻore i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, tāparu atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Terā, hoa here mā, teie hepetoma, tē ora tātou i roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa, e toru hepetoma i roto i te parau nō Iotefa. E parau rahi tō Iotefa. ʻIa au i te mau tuatāpaparaʻa, mai te mea ra e, mai te pene 37 tae roa atu i te pene 50 o te puta a Tenete. E ʻite tātou e, tē vai ra, e faʻahitihia ra te parau nō Iotefa, mai tōna pārahiraʻa mai i Tanaana, e tōna metua tāne, e tōna fētiʻi atoʻa, tōna mau tuaʻana, e tae roa atu i te taime i pohe. Tē ʻite nei tātou e, e tuhaʻa rahi tō teie taʻata, e ʻua faʻarirohia ʻo Iotefa, tae noa atu ia Aperahama i te taʻata e tōna metua tāne ia Iakoba, faʻarirohia rātou e mau perofeta, teie rā te hōʻē o te mau perofeta rahi o tā te Pīpīria e faʻahiti. ʻIte tātou e haʻamāuruuru roa nō te mea, mea rahi te mau manaʻo i roto i te hepetoma nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Nō reira e te ʻorometua herehia, e aha te tahi manaʻo rahi, mātāmua roa nō te ʻiritiraʻa i te parau nō Iotefa tā tātou e hiʻo mai nei? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, nā mua roa hou vau a parau atu ai, ʻōmua atu ai tā tātou paraparauraʻa i niʻa iho ia Iotefa. ʻIa hoʻi na mai tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, mai tā tātou i tuatāpapa mai, ʻĪteraʻera ʻo Iakoba. Mea rahi roa te mau taime ʻa hiʻa ai te taʻata i te hinaʻaro o te Atua. Mea rahi roa te mau taime ʻo Iakoba tē topa ra, ʻaore rā tē hiʻa ra i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa haere na mai tāua i niʻa iho te ʻāʻamu nō Iotefa tā tāua e ʻōmua nei te hepetoma, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, mai e toru hepetoma tātou e ʻāparau ai te parau nō Iotefa. E ʻite mai tāua, e ʻite mai tāua te mau faʻanahoraʻa tā te mau taʻata e rave nei nō te faʻahiʻa, ʻaore rā, nō te faʻahape, ʻōpuaraʻa a te Atua. Terā rā, e faʻaroʻo mai tātou, ʻaore rā, e tuatāpapa mai tātou, mea nāfea tā te Atua e rave mai teie mau faʻanahoraʻa ʻia tae roa tōna hinaʻaro nā mua roa, ʻia tae roa te ʻōpuaraʻa i te pae ʻau hōpeʻa. ʻEiaha tātou haʻamoʻe, ʻōpuaraʻa rahi nō te Atua, nō tātou te mahana atoʻa, te poʻipoʻi tā tātou e ʻāparau nei, terā ʻia ora, te parau nō te ora. ʻIa nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia ora. ʻIa tuatāpapa tātou atoʻa te ʻāʻamu nō Iotefa, e hoʻi pauroa mai teie mau faʻanahoraʻa. ʻEiaha atoʻa tātou e māere, mai te peu ē, tē vai ra te tahi mau ʻāʻamu ʻia ʻāparau na tātou, tē vai ra te tahi mau ʻāʻamu e haʻamāere paʻi ia tātou, faʻaui māere paʻi, nō te aha ïa ʻo te Atua fāriʻi e teie mau faʻanahoraʻa. ʻEiaha tātou ʻia māere teie mau mea, nō te mea, tē ʻohipa atoʻa ra Tātane nā muri mai, tē ʻohipa atoʻa ra Tātane, ʻimi ai te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te ʻōpuaraʻa ïa a te Atua, ʻeiaha ʻia tae te hōpeʻa. Terā rā, ʻua ʻite mai tātou, e tuatāpapa tātou, ʻia ʻāparau tātou, te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia. I roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, tē tuatāpapa ra tātou i te parau nō te oraraʻa o Iotefa. E tē faʻahiti ra te pene 37 a te Tenete, e mai te mea ra, ʻua riro ʻo Iotefa, e tamaiti herehia aʻe te reira, e Iakoba. Te tahi uiraʻa mātāmua roa. E aha tō ʻoe manaʻo e tō ʻorometua Herehia? Mai te peu ē, te reira paʻi te faʻanahoraʻa, ʻia haʻapaʻo noa hia hōʻē tamariʻi i roto i te ʻutuāfare, eʻita te tahi pae e hōroʻahia te taime nō te haʻapaʻo atu ia rātou. E aha te tahi ʻohipa? E ʻere noa nō te mea, eʻita noa te uiraʻa e faʻaea i niʻa i terā uiraʻa, tē vai ra rā te tahi haʻapiʻiraʻa nā mua roa, e hoʻi mai ai tātou i niʻa i te parau mau nō Iotefa, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻorometua Herehia. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, mai te peu paʻi e, mai tāʻu e ui ra, mai te peu paʻi tē vai ra tō te tahi ʻutuāfare 20 tamariʻi. ʻAore rā, mai ia Iteraera, mai ia Iakoba. 12 tamariʻi, terā rā, mea here aʻe ia nāʻu, hōʻē noa aʻe. Niʻa i terā 12. E aha paʻi te ʻohipa i tupu mai, mea au ānei. ʻAore rā, te tahi ānei, teie rāveʻa, mea au nō tātou e metua, nō tātou paʻi ia te tau tā tātou e ora nei. E parau ia ʻo taeaʻe Filipe, e ʻere roa te mea tano. Mai te peu e 12 tamariʻi tā Iakoba, e au Iakoba, terā faito here, tāna i here ia Iotefa, e au terā faito here, ʻia tuea e te mau tamariʻi atoʻa, terā paʻi ia faʻanahoraʻa. Mai te peu e hoʻi roa mai tāua nīsio i te Atua, hōʻē ā faito here, ʻia here aʻe mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E au atoʻa ia Iakoba, nā reira atoʻa, ʻia hoʻi aʻe mai nō tātou te tau, e ʻere atoʻa te mea tano, mai te peu paʻi e haʻapaʻo noa tātou hōʻē noa tama, ʻaore rā mai te peu e tamahine, e tamaroa aʻe paha tāua, ʻaore rā tē vai ra hōʻē noa tamahine, e here noa iho ā teie tamahine, e ʻere atoʻa ia te mea tano. ʻIa hoʻi aʻe mai rā tāua, taeaʻe Filipe, nīsio paʻi te ʻāʻamu o Iakoba. Nō te aha paʻi ʻo Iakoba i here roa ai teie tama. Nō te mea teie te vahine tāna i hinaʻaro noa na. ʻUa tāpapa mai tātou, teie te vahine, ʻo Rahera, tāna i hinaʻaro noa na. ʻA 20 matahiti i muri, ʻa 30 matahiti i muri, teie hoʻi te vahine, tāna i hinaʻaro noa na. Pāpū, maoti terā huru tō Iakoba. Terā huru haʻavare tō Iakoba. ʻUa hoʻi pauroa mai teie nīsio. E parau paʻi tāua, e utuʻa atoʻa teie tā Iakoba e amo nei. Terā rā paʻi tāʻu e ui nei. Taeaʻe Filipe, e ʻere roa atu te mea tano. ʻIa here noa tātou, hōʻē noa tama, mai te peu e piti tamariʻi tāʻu, e ʻere roa atu te mea tano. ʻIa here noa hōʻē, e au ra terā here, hōʻē ā faito, nō terā mau tamariʻi, tāʻu ānei, ʻaore rā nā Iakoba. Terā rā paʻi te tahi mau manaʻo ia au tāʻu e ui ra, taeaʻe Filipe. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Tē taiʻo ra tātou i tā tātou, te tahi o te mau ʻīrava, te tahi o te mau parau tā tātou hinaʻaro ra e iriti mai mai roto mai i teie tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. I roto i te Tenete, te pene 37 mai te ʻīrava 6, tē faʻahitihia ra te tahi parau. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo Iotefa teie parau. E faʻaroʻo mai na ʻoutou i teie nei moemoeā i moemoeāhia mai au nei. Inaha hoʻi, mai te mea ra tē ruʻuruʻu ra rātou i te ruru tītona i roto i te ʻāua. E inaha, ʻua tiʻa aʻera tāʻu ra ruru, tiʻa noa mai ra i niʻa, e inaha, ʻua tiʻa haʻati mai ra tā ʻoutou mau ruru e ʻati noa aʻe, e ʻua tāhopu mai ra i tāʻu ra ruru. ʻUa parau mai ra tāna mau tuaʻana iāna, e mana maori ʻoe i niʻa iho ia mātou nei, e riro mau ānei ʻoe ei tāvana nō mātou, rahi atu ra tō rātou riri iāna i te moemoeā nāna e te parau nāna. Tō ʻorometua Herehia, tē ʻite ra tātou i te tahi fifi e fā mai ra i ʻō nei. Nō te mea, ʻua hōroʻa te Atua. I roto i te taiʻoraʻa tā tātou e taiʻo aʻe nei, ʻua hōroʻa te Atua i roto ia Iotefa, te tahi fānaʻo, maoti te parau nō te moemoeā. E i roto i te reira fānaʻo, i roto paha i tōna, e ʻere paha te tahi manaʻo ʻino e vai ra i roto ia Iotefa, ʻaita atoʻa tātou nō te mea ʻaita te Pīpīria e tātara ra, pēnei e paha tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo, ʻaita ʻoe ʻite e aha ra te manaʻo e nehenehe e parau. Terā rā, tē taiʻo mai ra tātou ē, i tōna faʻatiʻaraʻa i te moemoeā, riri roa aʻera tōna mau tuaʻana nō te mea, ʻaita i navaʻi noa teie, mea herehia te tamaiti e te metua tāne, e Iakoba, e ʻia teie ʻo Iotefa, e haere mai nei faʻatiʻa i te tahi o te moemoeā, mai te mea ra, tē piri pae noa ra paha ia te Atua, e aha tō ʻoe manaʻo tō ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi Philip. ʻIa hoʻi na mai tāua niʻa i te uiraʻa mātāmua, terā paʻi e here tō Iatopa ia Iotefa. Hau atu ā terā here, ʻo tei faʻatupu te riri o tōna mau tuaʻana. ʻIa māramarama ana tāua te faʻanahoraʻa. ʻO Iotefa, e ʻere te matahiapo. ʻO Iotefa te hōʻē aro. ʻOia. ʻO ia te matahiapo, e poro e hōʻē ra. Nō fānau-noa-hia mai nei ʻoe, ʻo vau te ʻite te mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻEita rā, e ia teie haere mai nei faʻatiʻa teie ʻōrama, teie moemoeā tāna. E pinepine paʻi tātou i te faʻahiti i te parau, taeaʻe Philip, ʻia faʻaroʻo ana tātou te ʻāʻamu nō Iotefa. E parauhia te raʻatira, te raʻatira o te moemoeā. Terā paʻi taoʻa tā te Atua e hōroʻa i roto iāna, ʻia parau atu te tahi mau moemoeā, ʻaore rā, ʻia nehenehe ʻo Iotefa tātara te mau moemoeā, ʻia ō roa paʻi te faʻanahoraʻa i roto ia Iotefa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Terā rā, nō tōna mau tuaʻana, ʻua riro teie, hōʻē atoʻa teie mau rāveʻa te parauraʻa ia. E tē hiʻo noa mai ra i te Atua teie noa, e ʻo mātou ia. ʻAore rā, tē hiʻo noa ra tō mātou pāpā, ʻo Iatopa iāna noa, e ʻo mātou ia. Mātou teie e rave nei te ʻohipa, ʻo ʻōna, faʻaea noa ʻōna te fare. E hiʻo noa ia rātou ia, rāua iāna, e ʻo mātou ia. Mea rahi roa te mau manaʻo nehenehe e ō mai, nō tātou atoʻa teie tau. Mai te peu tātou ē, roto te faʻanahoraʻa, e ō atoʻa mai terā feruriraʻa, roto tō mātou, tō tātou feruriraʻa, tātou mau manaʻo. Ei, ʻua fānau-noa-hia mai nei ʻoe, mea ʻāpī roa ʻoe, e ʻua ʻite ʻoe te haʻapaʻoraʻa, te ʻohipa tā tātou e rave nei, tō raro e teie. E parau paʻi tāua ē, ʻua riro atoʻa terā taime, nō Iotefa, taʻata ʻāpī roa, e tātara atu teie moemoeā. ʻUa riro teie taime, nō Iotefa, te faʻaʻiteraʻa. ʻAore rā, te faʻaʻiteraʻa ʻo vau e te mea ʻite roa aʻe, pēnei aʻe, ia ʻoutou. E iāna i tātara teie moemoeā, mai tāʻu e taiʻo iho nei, taeaʻe Philip. Tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, tāhopu aʻera tā ʻoutou mau ruru tītona. I mua i tāʻu ruru. ʻĀ, ʻua haere, ʻua hope te fāito i niʻa. ʻEiaha noa mea here roa aʻe nā tōʻu metua tāne, ʻeiaha noa atu, ʻua hōroʻa te Atua te taoʻa hōroʻa i roto iāna, ʻia tātara te mau moemoeā. E ia ʻōna parau mai nei ʻua tāhopu tā mātou mau ruru i mua i tāna. E parau paʻi tāua, e ʻere atoʻa ānei teie te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻateitei atoʻa ia tātou. E ʻere atoʻa ānei te mau faʻanahoraʻa, ʻia riri atoʻa tātou te taeaʻe tō tātou, te tuahine tō tātou. ʻIa ʻite mai tātou, taeaʻe Philip, te poʻipoʻi, i te taime paʻi ʻa māʻiti ai te Atua, i roto i te puta ʻOhipa, i roto i te mau ʻepitetore. ʻIa māʻiti na paʻi te Atua, ʻoia, ʻo ʻoe taeaʻe Philip e riro mai ʻoe e taote. ʻIa hōroʻa na e te Atua te tahi mau taoʻa hōroʻa, nō tōna ia hanahana. ʻIa nehenehe te mau taoʻa hōroʻa, ʻia faʻaʻohipahia nō tōna hanahana. ʻIa nehenehe tātou i faʻahanahana iāna. E ʻū nei, tē ʻite ra paʻi tātou, teie taʻata ʻāpī, tē faʻahanahana nei iāna. ʻEiaha noa te reira, taeaʻe Philip, teie te moemoeā mātāmua. ʻIa taiʻo ʻahuna mai tāua, e haere ʻahu mai te piti o te moemoeā. E ui ia tāua, e aha paʻi te haere mai roto te feruriraʻa o te mau tuaʻana. ʻO e tuaʻana, e māmū paha, ʻaore rā, e rave mātou te tahi mau ʻohipa. ʻUa ʻite tātou ʻāʻamu Iotefa. Mai tā tātou hoʻi, mai tāʻu faʻahiti hoʻi i te ʻōmuaraʻa, tē vai ra te tahi fifi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare o Iatopa. Te tahi fifi, tāna i ʻōmua mai, e tōna tuaʻana ʻo ʻEtau. E te ʻāpeʻe noa mai ra terā fifi e ia te fifi i roto i teie ʻutuāfare o Iatopa. Tae roa teie fifi niʻa i te mau tamariʻi a Iatopa. Terā rā, mai tāʻu faʻahiti iho nei, e faʻaʻohipa atoʻa te Atua teie mau rāveʻa. ʻIa nehenehe e ora, ʻia ora mai, ʻia mahiti mai, nā roto mai teie mau ʻāʻamu. Terā rā paʻi te mau manaʻo, ʻia au tāʻu, e Philip. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua herehia nō te mau pāhonoraʻa maitaʻi roa. E ʻaita noa i nā vaʻa i te reira, ʻua hōroʻa te Atua, ʻua hinaʻaro ʻo Iotefa e faʻaʻite, e aha rā te mau ʻohipa i tupu i roto i tōna oraraʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra te Pīpīria ē, e tamaiti teie ʻāfaʻi parau. Auē hoʻi. Mea au ānei te ʻohipa ʻāfaʻi parau, tamaiti noa atu ā ʻoe, e aha atu ā tō ʻoe tiʻaraʻa. Mea au ānei teie ʻohipa, e aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua herehia? ʻIa au tō tāua feruriraʻa e taeaʻe Filipi, e ʻere roa te mea tano. Terā rā, ʻeiaha tāua haʻamoʻe, ʻāʻamu o Iotefa, parau mau, teie te tahi tama, teie te tahi feiā ʻāpī, faʻaea noa te fare. Terā rā, e aha te ʻohipa tāna e rave nei i te fare. ʻUa haʻapiʻi Iatopa te mau ture atoʻa a te Atua. ʻUa ʻite ʻo Iotefa te mea tano e te mea ʻino. E ʻia ʻite ʻōna, e ʻia mātaʻitaʻi ʻōna tōna mau tuʻāna te rave i te mea ʻino. E aha te ʻohipa tāna e rave, e horo hoʻi e tōna pāpā e faʻaʻite, ʻāfaʻifaʻi parau. E parau ia tāua, nō tāua teie anotau. E mea pinepine atoʻa tātou i te parau nā tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha ʻeiaha e faʻaʻite, ʻeiaha e ʻāfaʻifaʻi parau. E tumu ia, taeaʻe Filipi, e tumu ia. Nō te aha, nō te mea nō tātou iho nei, nō tātou noa iho nei, tāʻu e parau nei, e ʻere roa vau te mea tiʻa i mua i te aro o te Atua. E aha atu ā paʻi nāʻu ʻāfaʻifaʻi te parau nō ʻoe taeaʻe Filipi i mua i te tahi taʻata. Mai te peu e ʻere roa atu vau te mea tano i mua i te Atua. Terā paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa. Mai roto atoʻa te faʻanahoraʻa nō Iotefa. ʻUa ʻite ʻo Iotefa e aha te mea tano, e aha te mea ʻino. Terā rā, ʻia ʻite anaʻe atu tōna mau tuʻāna te rave i te tahi mau mea e ʻere roa atu te mea tiʻa i mua i te Atua, e parau hoʻi ʻo Iotefa. Terā rā, mea here roa hia e tōna metua tāne, ʻāfaʻifaʻi parau, hau atu ā, tē vai atoʻa ra teie taoʻa hōroʻa nō teie mau moemoeā tāna i roaʻa mai. Teie nei, teie te tahi mau rāveʻa nō te faʻatupu te riri i roto i te mau tuʻāna. A tahi a nivo, a piti, a toru, tae noa atu paʻi taeaʻe Filipi, ʻua tāhiti roa, ʻua navaʻi roa atoʻa te riri. E ʻua ʻite tātou te hopeʻa rāveʻa. ʻOia mau, tano maitaʻi te reira manaʻo nō te pūai mai i niʻa i te manaʻo e haere mai i muri mai. Nō te mea, ʻua tāhiti roa te mau tuʻāna i roto, e ʻia taiʻo ā tātou mai te ʻīrava 12, tae roa atu ʻo teie ā pene, pene 37 o te Tenete, mai te ʻīrava 12, tae roa atu i te ʻīrava 36. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua tupu te tahi manaʻo tei hāmanihia e te mau tuʻāna o Iotefa, e ʻua rave rātou i te tahi ʻohipa e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie i te fāriʻi noa. Nō te mea, mai tāʻu iho e faʻahiti nā ʻō nei, e ʻua haʻapiʻi ʻo Iatopa i tāna mau tamariʻi. Te parau i roto i te mau pātereareha, ʻaita te parau i vai noa i, ʻaita rātou i haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi, ʻua haʻapiʻi rā. Nō te rahi rā o tō rātou riri, ʻeiaha te mea ē, e mau faʻanahoraʻa tā Iotefa i hinaʻaro ʻia tupu mau ā mai te reira, nō te mea, e taʻata ʻāpī roa ʻo Iotefa, taʻata ʻāpī roa, 17, ʻia ʻite parau tā te Atua e faʻahiti mai ra ia tātou, 12 matahiti, taʻata ʻāpī roa teie. Nō te mau ʻohipa rā e tupu ra, e tā te mau tuʻāna e ʻite ra, e ʻua rave rātou i te tahi ʻohipa fifi, e aha teie ʻohipa fifi, ʻoia hoʻi, i te hinaʻaroraʻa e haʻapohe, e aha atu ā te manaʻo i muri mai i te ʻorometua herehia, e tae roa atu i tā rātou ʻōpuaraʻa ʻino tā rātou i rave i niʻa i tō rātou teina ia Iotefa. Taeaʻe Filipi, hou tāua tae atu ē i niʻa i teie faʻanahoraʻa e ʻōpuahia te mau tuʻāna. Tē vai ra te tahi parau tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, tō ʻīrava 14. E faʻaueraʻa teie nā Iatopa. Tē vai ra teie te riri, teie fifi i rotopū ia Iotefa, ʻōna anaʻe tōna pae, e tōna mau tuʻāna. Riri mai rātou iāna nō tōna huru. Pēnei ē, nō roto tō rātou feruriraʻa, e teʻoteʻo ʻāpahai nō Iotefa. Riri atu ra rātou, hau atu ā terā. ʻEiaha noa mea here roa hia ē nā Iatopa, ʻeiaha noa te vai ra te taoʻa hōroʻa nō te tātararaʻa i te mau moemoeā, ʻeiaha noa e taʻata ʻāfaʻifaʻi parau, hau atu ā. Nira roa atu ra te tahi ʻahu, te tahi ʻahu maitaʻi roa nō Iotefa, e au e te tahi ʻahu nō te mau, nā mai tātou i roto teie faʻanahoraʻa. Hau atu ra tō te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Iatopa iā Iotefa ē. Terā, e haere ʻoe fārerei i tō ʻoe mau tuʻāna. E taiʻo atu vau, ā? ʻUa nā ʻō mai ra Iatopa iāna. ʻA haere nā ʻoe e hiʻo i te mau tuʻāna, i te maitaʻi ra, te maitaʻi ra i te nānā māmoe, ʻa hoʻi faʻahou mai ai, ʻa faʻaʻite mai iāʻu i te parau. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, haere, fārerei i tō ʻoe mau tuʻāna, ʻa hiʻo atu mai te peu tē maitaʻi ra rātou. Nā roto nā tāua te reo Hepera, tē nā ʻō ra paʻi teie taʻo ē, haere atu, ʻa ʻimi te hau. Terā riri tō ʻoutou, haere atu, ʻa ʻimi te hau. E ʻere i nāna riri atu ra, nā rātou e riri mai ra. Tē faʻaue mai ra te Atua ʻo Iatopa iāna haere, haere, e ʻimi te hau e tō ʻoe mau tuʻāna. ʻUa ʻite mai tātou, i tāʻu e hoʻi faʻahiti iho nei, tae atu i Totana, i Totana, tō te mau tuʻāna ʻōpua i haʻapou roa, te tahi noa paʻi ʻōpua, i te taparahi haʻapohe ra tō rātou tuʻāna iā Iotefa. Terā rā, te vai, hau ʻahu mai tāua nō terā manaʻo tāʻu e faʻahiti iho nei, taeaʻe Filipi. ʻAita ānei te Atua tē piʻi iho i Iotefa. Hau ʻahu mai te Atua i ʻō nei, nā roto i tōna tuʻāna, ʻeiaha tātou i taparahi haʻapohe. Nō te mea hōʻē ā toto tō tātou. Terā rā, tāora anaʻe paʻi iāna i roto i terā ʻāpoʻo. E haere ʻo ʻahu atu mōna ʻoe mua. Mai te peu tāora tātou, e heu ʻahu atu tātou. E tāpū atu, tā tātou e fārerei i tō tātou papa. ʻAi, a hōroʻa anaʻe paʻi iāna. ʻEiaha tātou e ʻite mata faʻahou atu iāna. Ara tātou, te pōroʻa o te mau manaʻo. Pāpū maitaʻi. Te mau manaʻo, tae roa te tahi taime, i ō roa mai te feruriraʻa haʻapohe te tahi. Tātani te ō ra mai roto tō rātou mau manaʻo, taparahi haʻapohe. ʻEiaha te ʻōpuaraʻa a te Atua iāna. Terā rā, faʻaʻohipa atoʻa mai te Atua, te tahi mau taʻata, mai iā Iuta, mai iā Rupena, nō te faʻaʻite e, ʻeiaha roa atu. E ʻite tātou pae hopeʻa, mea nāfea tā te Atua faʻaʻohipa i teie ʻāʻamu, ʻia tae tōna hinaʻaro i te hopeʻa. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, hoʻi roa noa mai, tei roto noa ia tātou te puta Tenete. E hoʻi noa mai tātou i roto i te puta Tenete te pene 3, ʻīrava 15, parau fafau, parau tohu mātāmua roa nō te Metia fā ra. ʻAita te Metia fā mai, mai te peu atoʻa Iotefa. Tāʻiri paʻi te manaʻo, ā? ʻOia mau, haʻapiʻiraʻa nehenehe mau ā teie tā tātou, ā? Ia, mai tā ʻoe i faʻahiti aʻenei, i te taime a, tē vai ra paha tā tātou niuniu. Faʻaroʻo ia tātou i tā tātou niuniu, tē vai ra te tahi piʻiraʻa nā tātou. ʻIa ora na. Tā e roto nō tae o tōna metua, i teie mea. ʻUa riro atu paʻi e conflit ra. E tae ra, haʻamāuruuru i te Atua, ka piʻi ra te i. ʻIa riro nei vau e metua, ʻia riro e mītera. Ha? ʻIa here hōʻē taeaʻe, hōʻē tamariʻi. ʻIa here rā i te tāʻatoʻa. Tamariʻi e teʻoteʻo, e tamariʻi e mea faʻaroʻo. E turituri, e taeaʻe e auraro i te parau a te Atua. ʻO ia terā, ʻo Ietu ia. ʻIa ʻite atu ʻoia, nō te ʻohipa tā rātou rua. E rā te mea i ʻite rātou, i ʻite hoʻi i te tā rātou i hoʻo ra. ʻAita terā noa, haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna parau. E, ia ʻoe te Filipi, e tae noa atu ia ʻoe, ʻorometua herehia. E tae noa atu te mau taeaʻe, ʻo te taeaʻe e mātou, ha? E faʻaroʻo nei te parau a te Atua, e, nā parau nā. Grandit encore notre foi. Que Dieu bénisse. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te piʻiraʻa mai, terā tā tātou nūmera, 40 45 59 60, ʻo moʻe te faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa piʻi mai. ʻOia mau, ʻua riri ʻo te mau tuʻāna o Iotefa iāna, nō te mea, mai tā ʻoe i faʻahiti i nā ʻoe nei. ʻUa ʻite rātou ē, e aha te mau parau atoʻa tā tō rātou metua tāne, Iatopa, i haʻapiʻi ia rātou, i faʻaʻite ia rātou i te mau ʻaroraʻa, te mau ʻohipa tāna i rave i roto i tōna oraraʻa, e teie nei, ʻo rātou teie e ora nei, e tē ʻite nei, e tē faʻaroʻo nei. ʻUa ʻite rātou ē, ʻia au i te tātararaʻa i te mau moemoeā e hōroʻahia ra e Iatopa, e Iotefa, pardon, e tē ʻite ra rātou ē, mai te mea ra tei pīhaʻi iho mau ā te Atua ia Iotefa. E i hinaʻaro roa ai rātou, i tupu ai tō rātou ʻinoʻino, nō te mea tē ʻite ra rātou ē tei pīhaʻi iho. Tē haʻapāpū ra ʻo Ruta i roto i te ʻOhipa i te pene 7 ʻīrava 9, i te parauraʻa ē, e fēʻiʻi ihora te mau pātereareha ra, hoʻo atura ia Iotefa i ʻAifiti, tei iāna rā te Atua. Mea pāpū maitaʻi. Tē parau ra te parau a te Atua ē, teie mau tuʻāna tō Iotefa, ʻua tupu tō rātou fēʻiʻi, nō te mea ʻua ʻite rātou ē, tei pīhaʻi iho te Atua iāna. E aha, e aha tō tātou manaʻo, nō te mea, tē vai ra te tahi parau nō tātou ʻia tae i te anotau hopeʻa, tō ʻorometua herehia, te parau nō te fēʻiʻiraʻa mai, ʻia hiʻo mai te taʻata ē tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia mau, e Philippe, māuruuru maitaʻi ia nō te mau manaʻo, nō te uiraʻa. I roto i te ʻāʻamu nō Iotefa, ʻua tae mai te fēʻiʻiraʻa, ha? Fēʻiʻiraʻa, i roto mai i te mau tuʻāna. E ʻohipa tāna e rave nei. Mai tāʻu faʻahiti iho nei, ʻia ʻōpua anaʻe te Atua te tahi ʻōpuaraʻa, taeaʻe Philippe, e tae teie ʻōpuaraʻa i te hopeʻa. Amen. Mai te peu e faʻaʻohipa Iotefa, ʻo te Atua ia Iotefa, ʻua faʻaʻohipa ʻo te Atua ia Iotefa. Mai te peu e faʻaʻohipa te Atua ia ʻoe Philippe teie tau, ʻua faʻaʻohipa te Atua ia ʻoe. E tae ihoā rā tāna ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa. Terā rā, i roto i te anotau hopeʻa, mai tā tātou ihoā i mātau noa nei te parau. Tē vai ra teie parau poro e porohia, tē fātata mai ra tō tātou Fatu. Tē vai ra te faʻaroʻo, tē vai ra e ʻaita e faʻaroʻo. Tē vai ra te auraro, tē vai ra e ʻaita e auraro. Tē vai ra te ʻāpeʻe, tē vai ra e ʻaita atoʻa e ʻāpeʻe. Terā rā, tei hea paʻi tātou te tiʻaraʻa i teie poʻipoʻi? Tei roto ānei i terā faʻanahoraʻa, tei pīhaʻi iho te Atua ia tātou, ʻaore rā tei roto tātou i terā faʻanahoraʻa, tē ʻaro ra tātou i te Atua? Pēnei aʻe i roto i te mau ʻohipa tā tātou e rave nei, mea tano i mua i tō tātou aro, terā rā, i mua i te aro o tō tātou Atua, e ʻere roa atu i te mea tano. ʻIa, mai tāʻu faʻahiti iho nei, ʻia ʻōpua te Atua te tahi ʻōpuaraʻa, e tae ihoā te ʻōpuaraʻa i te hopeʻa. Mai te peu ē tē hinaʻaro ra ʻoe ē, ʻaore rā e ʻaita, e faʻatae ihoā te Atua tāna ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa. I roto i te ʻāʻamu nō Iotefa, ʻia, i tā tāua e ʻāparau iho nei mai te ʻōmuaraʻa o teie tuatāpaparaʻa, teie ʻāparauraʻa nā tātou. E hoʻo-roa-hia teie tama here-roa-hia e Iatopa e te mau tuʻāna, tae roa atu i ʻAifiti. Te uiraʻa, taeaʻe Philippe, maoti paʻi teie mau huru fēʻiʻiraʻa, fēʻiʻiraʻa roto pū, tā tātou atoʻa e nehenehe e faʻaruru, teie tau. Tāʻu e ui ra, tāʻu e ui noa ra, nō tō tōʻu feruriraʻa, tāʻu e hinaʻaro atoʻa ra e ui. E faʻatiʻa atoʻa ia te Atua teie mau huru? E faʻatiʻa atoʻa ia te Atua teie ʻino i te tupu mai i niʻa i te pupu taʻata o te Atua? E faʻatiʻa atoʻa ia te Atua, ʻaore rā, ʻua tano ānei i mua i te aro o te Atua, ʻia hāmani-ʻino-hia te pupu taʻata o te Atua i te anotau hopeʻa? Taeaʻe Philippe, e tau au, e tau au tōʻu manaʻo e tāʻueʻue ra. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, e peʻe ʻoutou iāʻu, e hāmani-ʻino-hia ʻoutou nō tōʻu. E hoʻi mai tātou roto i te ʻāʻamu nō Iotefa, hōʻē atoʻa ā huru te ʻohipa i tupu. E auraro ʻo Iotefa i te Atua. E aha te ʻohipa i tupu, ʻaro atoʻa mai Tātani, nā roto mai i tōna mau tuʻāna, iāna. Terā rā, tae ihoā te fā, tae ihoā te ʻōpua i te hopeʻa. Terā rā paʻi te manaʻo, ʻia au te uiraʻa tāʻu, e taeaʻe Philip. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō te metua herehia. Nō te mea, terā iho ā te pāhonoraʻa e ai e pāhonohia. Tē tāmau noa ra tātou i te ui. Te taime i haere mai ai ʻo Iotefa e fārerei i tōna mau tuaʻana, tō rātou ʻiteraʻa atu iāna i te ātea, ʻua hāmani ihora rātou i tō rātou manaʻo. E i roto i te hāmaniraʻa i terā manaʻo, mai tā ʻoe i faʻahiti i nā ʻuanei, ʻua tae roa te ʻōpuaraʻa i te haʻapoheraʻa i tō rātou teina iti. Mea nāhea paʻi, mea nāhea tō te mau feiā ʻāpī tūraʻiraʻa i tō rātou manaʻo e tae roa i terā ʻōpuaraʻa e haʻapohe? ʻAita ānei rātou i manaʻo ē, i terā taime paʻi i manaʻo, i hinaʻaro ai rātou e haʻapohe roa i tō rātou teina. ʻAita ānei rātou i manaʻo ē, e nehenehe te reira faʻanahoraʻa e haʻafifi i te ʻāʻau o tō rātou metua tāne? Pēnei aʻe paha, pēnei aʻe paha nō te mea ʻua taʻahoa atoʻa rātou i niʻa i te mau ʻohipa i tupu noa nei i roto i te ʻutuāfare. I ʻore roa ai rātou e manaʻo faʻahou i tō rātou metua tāne. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua herehia, i roto paʻi i te parau o te riri, te ʻiriā e vai ra i roto i te ʻutuāfare, e i te hinaʻaro e hāmani ʻino i te tahi e te tahi, nō te mea, tē ʻite nei tātou i roto i te mau parau ʻāpī atoʻa e tupu nei i teie mahana, e rave rahi atoʻa te tahi o te mau ʻutuāfare e māuiui nei i niʻa i te tuʻa parau. E parau paʻi tāua, taeaʻe Philip, i teie anotau tā tāua e ora nei, ʻua ʻūʻana roa atu te ʻino. ʻAore paʻi i tā te mau ʻīrava tā tāua i taiʻo nei i roto i te pene 37, e te pene 38 i te puta Tenete. Teie ʻāʻamu, ʻua ō roa mai te feruriraʻa nō te taparahi haʻapohe ai tōna, tō rātou tuaʻana. Terā rā, ʻaita ānei te manaʻo i ō mai, ʻaia, e ʻoto rahi tō tātou metua tāne, e fifi tō tātou metua tāne, pēnei aʻe e roʻohia te tahi maʻi i niʻa i tō tātou metua tāne. ʻUa ʻite au, ʻua ʻite, ʻia taiʻo mai tātou tā tātou mau ʻīrava, tē vai ra teie manaʻo i roto ia rātou. Terā rā, ʻimi faʻahou te tahi rāveʻa, ʻimi faʻahou te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe paʻi tō tātou metua tāne ʻia māramarama mai te ʻohipa i tupu. E aha te ʻohipa i rave, tā rātou i rave, haʻavare i tua. Tau faʻahou mai, tau mea noa nei, tau tumu parau noa nei, ʻia mai tā tātou e ʻāparau hoʻi nei, i roto i te ʻāʻamu ia Topa, tau parau noa nei ia, haʻavare. ʻAore rā, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e haʻavarevare ai te taʻata, ʻaore rā. E aha te ʻohipa tā rātou i rave, rave mai teie ʻahu, tā tōna pāpā i hōroʻa nō Iotefa, maniʻi te toto iho, haʻamanaʻo, nā hea parau nei, e parau atu ai i tō rātou metua tāne, ʻia, ʻua pohe tā ʻoe tamaiti. E māramarama mai hoʻi ʻōna, e māramarama mai hoʻi ʻōna. ʻIa hoʻi mai paʻi tātou nō tātou te tau, taeaʻe Philip, ʻaita rānei tātou i nā reira atoʻa ra? Pēnei aʻe, pēnei aʻe, tātou taparahi ra te taʻata haʻapohe. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, nā roto noa tā tātou mau parau, ʻua taparahi tō tātou te taʻata. Nā roto noa te arero tō tātou, e nehenehe tō tātou taparahi te taʻata. ʻAita ia tātou tae roa i te faito, haʻamaniʻi roa ai te toto. ʻIa tae ana mai ra tātou nō te tau, mai tāʻu faʻahiti hoʻi nei, taeaʻe Philip, ʻua ʻūʻana roa atu ā te ʻino i te tau. Te tau ʻua ʻūʻana roa atu ā. E parau paʻi ia tāua mai te anotau Iotefa, tae mai i tō tātou anotau. ʻUa pūaihi ʻo Tātani te rave i te mau mauhaʻa atoʻa, ʻia ʻōpuaraʻa a te Atua ia tae atu ē. Terā rā, ʻua moʻe ra iāna, ʻia taiʻo na e tātou te parau nā te Atua, tō te ʻApotarupo. ʻUa moʻe iāna, ʻua mea pau ʻē na ʻo Tātani. Mea pau ʻē na ʻo Tātani. Tāʻu ia hinaʻaro rahi piʻi, mai te peu tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare, ʻaore te tahi mau taʻata, i roto i tō rātou mau oraraʻa ʻutuāfare, tei roto atoʻa o teie fifi. E parau paʻi tāua ē, tē vai ra te tahi tāviri, e parau paʻi tāua mai teie te huru, te tahi tāviri nō te mau fifi atoʻa. E mea au roa nāʻu te faʻahiti teie tāviri, terā ia ʻāʻau haʻehaʻa. ʻĀʻau haʻehaʻa ai tātou i mua i tō tātou mau taʻata tupu. I roto, i mua i tō tātou mau tuaʻana, mau tuahine, i roto i tō tātou mau oraraʻa metua, te mau metua e te mau tamariʻi. Faʻahaʻehaʻa tātou i mua i tātou taʻata e tahi. E ʻere te mea ʻōhie, terā rā, e parau atu i tātou, terā te mauhaʻa. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻāʻamu nō Iotefa. Haʻamata ʻo Iotefa, te parau nā, haʻateʻoteʻo iāna, e te ʻohipa atoʻa tāna, tā te Atua e hōroʻa mai, tā tōna pāpā e hōroʻa mai. E pauroa te mau fānaʻo tāna i noaʻa i roto i tōna oraraʻa. Tae ra te hopeʻa o teie ʻāʻamu, i roto i te pene 37, hia te hopeʻa ra. I roto i teie ʻāpoʻo, e parau paʻi tāua i roto i teie ʻāpoʻo, teie te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻaʻiteraʻa, mai te peu e hinaʻaro ʻoe e riro mai te tahi taʻata. Nā roto i te aroha o te Atua, nā roto i te hinaʻaro o te Atua, te tahi taʻata mea ʻitehia ʻoe e te nūnaʻa atoʻa. Faʻahaʻehaʻa. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, ʻo tei faʻahaʻehaʻa, nāʻu e faʻateitei. ʻO tei faʻateitei ra, nāʻu e faʻahaʻehaʻa iāna. Te mau haʻapiʻiraʻa anaʻe teie nō tātou, te tau. I roto i te fifi, i roto i te ʻutuāfare, mea rahi roa te fifi. Mea rahi roa te mau ʻutuāfare pēneiaʻe teie poʻipoʻi atoʻa, ʻo tei faʻaruru nei taua fifi nei. Teie nei, hōʻē noa rāveʻa, ʻo Ietu, faʻahaʻehaʻa ai tātou, i mua i tātou, tō tātou mau taʻata tupu. Terā nō te tahi mau pāhonoraʻa, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia. Nā roto i te ʻori i te tahi mau parau tei faʻataehia mai nā niʻa i te rāveʻa natirara. Nā niʻa i te mau tahua tā tātou, nā Georgine, tē nā ʻō mai ra ē, te pohehae, tūraʻi nei ia tātou ʻia rahi atu ā te riri i roto ia tātou iho, nō reira, e moʻehia ia tātou i te Atua, moʻehia i te here o te Atua, e ia tātou i tauturu iāna, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou. Te tahi piʻiraʻa nā tātou, faʻaroʻo mai, ʻia ora na. Bonjour, pasteur Philippe. Je voulais seulement demander une question, hein. Merci, pasteur Heri, hein. On peut être blessé par nos parents. Mais pour moi, un peu, comment on dit, hein, il y a une Sainte Cène qui se passe, hein. Il y a des frères, des invités qui prennent la Sainte Cène, hein. Et surtout les invités, hein, qui veulent prendre, parce qu'ils commencent à comprendre, hein, le rôle, c'est quoi le but du Sainte Cène, hein. Et après, ça fait homme au roi, hein. Après, hein, on te dit comme ça que, est-ce que toi, tu es en règle ? Après, moi, je remets dans cette prière, Seigneur, je sais que je suis pas en règle. Et si, hein, c'est jamais, hein, que je sois diacre ou quoi, un invité qui vient, hein, et qui me propose, qui veut boire ça. Et puis je lui dis comme ça, est-ce que tu es en règle ? Et puis ce invité me dit, tu es pas en règle. Et voilà, il m'a prié. Seigneur, oui, c'est vrai, hein. Pour nous, on demande cette personne, ces frères ou invités ou quoi, hein, s'il est en règle. Et moi, je demande, Seigneur, tu me demandes, moi, si je suis en règle devant toi, et je te dis non. C'est ça, moi, hein. Que Dieu vous bénisse. Māuruuru, māuruuru nō te uiraʻa, e tē vai ra hoʻi ā te mau pāhonoraʻa e nehenehe e ʻāfaʻi atu. E te ʻorometua herehia, te taime paʻi i haru ai rātou i tō rātou teina, ia Iotefa. ʻUa tuʻu rātou, tā rātou ʻōpuaraʻa e haʻapohe roa nā mua. Nā ʻō atu ra ʻo Reubena, ʻeiaha, e tuʻu paha tātou i roto i te ʻāpoʻo, i roto i terā ʻāpoʻo, e ʻāpoʻo ia teie, nō te, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou, i roto i te parau a te Atua, i roto i te ʻāpoʻo ʻaita e pape. E tē tūraʻi ra vau i tō tātou manaʻo, nō te mea teie mau haʻapiʻiraʻa nō teie mau hepetoma i muri nei ia tātou. ʻIa haere atu ā tātou i mua, nā Iotefa paʻi, i te taime i tuʻuhia ai ʻo Iotefa i roto i teie ʻāpoʻo ʻaita e pape. Te taime i haere ai tōna mau tuaʻana i ʻAifiti nō te ʻimi i te ora, ʻua ʻitehia e rātou, tē ʻite ra rātou ē tē vai ra te māʻa e te ora i ʻAifiti. E i ʻAifiti, taʻa ʻē aʻe i te ʻōpuaraʻa tā rātou i rave nei ia Iotefa, tē ʻamu ra Iotefa i te māʻa maitaʻi nō te mea ʻo ia te faʻatere ra i ʻAifiti. Tē ʻite ra vau i te, mai te mea ra e ʻamata te nā te Atua. I roto paʻi i te ʻōpuaraʻa a te taʻata, nehenehe te taʻata i ʻōpua i te tahi o te mau ʻōpuaraʻa ʻino. Mai tāʻu hoʻi e faʻahiti noa nei, mai te peu rā ʻua haʻamau te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻia au i tāna ʻōpuaraʻa, e ʻita e taui, e tupu te ʻino, nō te mea te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, i roto i te ʻino e ravehia ra, nehenehe te Atua e faʻatupu mai i te maitaʻi, ʻo tā tātou ia ʻite i muri mai. Nō teie taime, tei roto noa tātou i te ʻino, e aha te manaʻo, te ʻorometua herehia, i roto i te faʻanahoraʻa māere tā te Atua e nehenehe e rave i roto i tō tātou oraraʻa? ʻOia mau, taeaʻe Philip, mai tāʻu e ui iho nei, e fāriʻi atoʻa i te Atua teie mau faʻanahoraʻa, mai tāʻu e faʻahiti iho nei, nā roto mai teie mau ʻino, e rave mai te Atua i haʻapau roa, i haʻaʻohipa i ʻino, e rave mai te Atua te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tāna ʻōpuaraʻa, ʻia hoʻi faʻahou nā roto tōna vairaʻa, ʻia tae hoʻi ʻōna hopeʻaraʻa. Mai tāʻu e faʻahiti iho nei, tūraʻi teie e tuaʻana tō rātou i roto i teie ʻāpoʻo ʻaita e pape. Mea toʻetoʻe tēnā pō, mea toʻetoʻe i roto i te mētēpara, pō, tāna, e te pō. Teie nei, i te taime ʻa tupu e te oʻe, i tāna ʻana, ʻa tupu e te oʻe i te mau vāhi atoʻa. I ʻō i ʻAifiti, tau mau matahiti i muri mai, tau i ʻō i ʻAifiti ʻua riro mai ʻo Iotefa te raʻatira. ʻUa ʻite atoʻa teie mau nūnaʻa tāʻatoʻa, mai iā ʻĪteraʻera, mai te mau nūnaʻa atoʻa, tē vai ra te māʻa i ʻAifiti. ʻUa tuʻi te roʻo o ʻAifiti, taeaʻe Philip. ʻAifiti, nō te mea tē vai ra te tahi ʻānāvai, mea nā roto noa atu iāna, tē vai atoʻa ra te māʻa i roto i teie nūnaʻa, tē vai atoʻa ra te inu, tē vai ra te mau mea atoʻa i ʻAifiti. Mai te peu e tupu mai te oʻe e 7 matahiti, e nehenehe iā ʻAifiti e tāmāʻa noa, e inu noa i te pape, i te roaraʻa teie 7 matahiti oʻe. Terā rā, tēnā hia ra te ʻaʻamu. ʻUa tae roa atoʻa mai te manaʻo i roto ia Iotefa, ʻī, māua te faʻaʻamu, māua te hōroʻa te māʻa nō teie mau tuaʻana tōʻu. ʻUa tā rātou i rave mai iho iāʻu, nā roto i te faʻahoʻi, tāhoʻo, vai, ā? Tāhoʻo. Terā rā, faʻaʻohipa faʻahou te Atua te vahine a Iotefa, tāna vahine, nō te parau ra atu ē, e ʻere mai terā te faʻanahoraʻa. Te taʻata, faʻaʻohipa paʻi te Atua, e ʻere roa atu te taʻata nō roto o tōna pupu taʻata. Faʻaʻohipa te Atua te mau ʻētene, nō te faʻaʻite iā tātou te parau mau. E pō iā tātou ē, haʻamāuruuru tātou i te Atua. Nō te mea, tōna anaʻe hinaʻaro ia tiʻa. Tōna anaʻe, tāna anaʻe mau ʻōpuaraʻa ia tae te hopeʻa. Tāʻu mau ʻōpuaraʻa, tē nā ʻō ra te ʻĪtaia, tō mau manaʻo e ʻere ia tō, e ʻere ia nō. Te mau ʻōpuaraʻa o tō tāʻu, tō ʻōpuaraʻa, e ʻere ia tō tāʻu mau ʻōpuaraʻa. Mea māramarama maitaʻi, i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te haʻehaʻa, hoʻohia atu ai ʻo Iotefa, e ʻite tātou ē mea nāfea tō te Atua faʻaʻohiparaʻa i te mau mea atoʻa. ʻIa haʻapaʻo tātou i maere, nō te mea, ʻia ʻite paʻi, ʻia māramarama paʻi tātou ē, tē faʻatere nei paʻi te Atua teie ao. ʻAore rā tē faʻatere nei paʻi te Atua terā ʻōpuaraʻa tāna ia tae hoʻi te hopeʻa. Tē vai ra teie ʻaʻamu nō Iotefa. ʻO vai paʻi i rotopū ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou tā tātou mau ʻīrava. ʻO roto, ʻo vai paʻi i rotopū ia tātou, ʻua ʻite, e tau matahiti i muri mai, e tupu mai te oʻe, e hitu matahiti i te roaraʻa. ʻO vai paʻi i rotopū ia tātou. E parau paʻi tāua i teie poʻipoʻi, te Atua anaʻe tē ʻite. Te Atua anaʻe tē ʻite, te maitaʻi nō tōna nūnaʻa, e au Iotefa e haere i ʻō. E au Iotefa e riro mai faʻatere, raʻatira nō teie fenua. ʻIa nehenehe teie tōʻu nūnaʻa, tōʻu nūnaʻa, ʻia ora. Mea maere roa. Nō tāua, nō te poʻipoʻi, ʻia māramarama te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho, mea maere roa. Terā rā, faʻateitei noa tātou i te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou, te anotau tā tātou e ora nei, te mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. ʻUa tae te ʻōpuaraʻa te hopeʻa, ʻua tae te ʻōpuaraʻa te hopeʻa, ʻua haere mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, pohe atu terā ʻau tarava nō tātou. ʻUa tae te ʻōpuaraʻa. ʻĀmene. ʻĀmene. Tē nā haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te ʻaʻamu nō Iotefa. Māuruuru maitaʻi, mea rahi te manaʻo o tōna Atua herehia. Nō reira, e tāmata tātou e rave noa mai te tahi atu ā tuhaʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi te parau nō Iuta e ʻo Tamara. ʻIte ra tātou ē, i muri aʻe tō Iotefa hoʻoraʻahia, nō te mea ʻua hoʻohia, ʻua hoʻo rātou i tō rātou teina, e ʻua ravehia i te tahi o te mau mau feiā rātere, nā niʻa i tō rātou mau, tā rātou mau rāveʻa, nā niʻa i te mau tāmera, e te mau rāveʻa tā rātou e vai ra. I muri noa iho, i roto i te pene 38, tē ʻite ra tātou ē tē faʻahitihia ra, mea nāhea paʻi i ʻō ai te parau nō Iotefa, haere mai ai nei iā Iuta. E ʻite ra tātou ē, i atua, ʻia taiʻo mai tātou i te tāʻatoʻaraʻa o te mau pene, mai te ʻīrava 37, 38, e ʻite tātou ē tē vai ra te tahi ʻati ra. Nō te mea, ʻua faʻaoti ʻo Iuta, nō tōna manaʻo tano ʻore, e tōna mau tuaʻana i te hoʻoraʻahia, i te ʻohipa i ravehia e tōna mau tuaʻana, ʻua faʻaātea ʻoia i tōna ʻutuāfare. Nō reira, teie parau, e ʻite noa tātou ē, e tūʻati te mau ʻati i tae mai i niʻa iho iā Iuta, e te ʻati tei rave-atoʻa-hia i niʻa iho iā Iotefa. Faʻahiti ra tātou i te parau i roto i te pene 38, i te parau nō Iuta, e nō Tamara. Nō te haʻapoto noa, nō te mea, mea rahi te manaʻo. Te haʻapoto noa ra, ʻua haere ʻo Iuta i roto i te ʻoire, e hitimaʻue tō tātou, nō te mea teie ʻoire, te ʻohipa tā rāua i rave, tā Iuta e ʻo Timeona. E aha te ʻohipa tā rāua i rave? Nā rāua i faʻatupu i teie taparahi taʻata. Tē haʻamanaʻo ra tātou i teie hepetoma i topa aʻe nei. Teie ʻoire, ʻua haere rātou i roto, e ʻua haʻamau rātou mea, ʻua māferahia tō rātou tuahine, e ʻua faʻaoti rāua e faʻanaho i te faʻanahoraʻa, e taparahi pauroahia atu te reira mau taʻata. E ʻī ā ʻoia, e hoʻi ra i roto i te reira vāhi. E i roto i te reira vāhi, ʻua faʻaea ʻōna i te tahi vahine, ʻo Iuta, nō te reira vāhi. E ʻua fānau mai tāna e toru tamariʻi, i roto i te reira fānauraʻa, ʻua faʻaea te matahiapo ʻoia hoʻi ʻo Era, iā Tamara. E i roto i tō rāua faʻaearaʻa, ʻaita i roaʻa mai te tahi huaʻai, ʻua pohe atu ra ʻo Era. E i roto i te ʻōpuaraʻa a Iuta, e hōroʻa iā ʻOnana, ʻoia hoʻi tō muri mai, te teina i muri mai. E ʻua pohe atoʻa te teina. Mā te parau ē, e au te tahi huaʻai. E ʻua tīaʻi ʻo Tamara i te reira huaʻai, ʻaita e huaʻai. ʻĀreʻa te hopeʻa ʻo Tera, mai te mea ra e taʻata ʻāpī roa. E ʻite ā te hōʻē huaʻai, e au ʻia tīaʻi. E ʻua faʻahoʻihia ʻo Tamara i roto i tōna ʻutuāfare, mā te parau atu ē, ʻia paʻari anaʻe mau Tera, e hōroʻa ʻo Iuta iā Tera, te tamariʻi hopeʻa, te toru, nā Tamara. Terā rā, i roto i te tīaʻiraʻa, nō te mea e hiaʻai rahi tō Tamara i te hōʻē huaʻai, i tōna faʻaroʻoraʻa ē tē haere mai ra tōna metua tāne i roto i te ʻoire, rave aʻera ʻoia i te tahi ʻōpuaraʻa, ʻua faʻariro iāna mai te tahi vahine e hoʻo i tōna tino, vahine faʻaturi. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua faʻahema ʻo Tamara iā Iuta. ʻAita ʻo Iuta i ʻite ē, ʻo tāna tamahine hoʻovai teie. I roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua tō mai ʻo Tamara, e i te tōraʻa, ʻua tae te parau i roto iā Iuta, ā, ʻua hape ʻo Tamara, ʻua rave ʻōna i te tahi ʻohipa hape. I roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻōpuaraʻa ʻo Iuta ē, e au ia e faʻatupu te parau i faʻaauhia, ʻaore rā i tapuhia. Te hōʻē vahine faʻaturi, i roto i te oraraʻa tā rātou i mātau, e haʻapohehia. E aha rā tā Tamara i rave, ʻua faʻaʻite aʻera ʻo Tamara. Tōna metua. Tē ʻite ra paʻi tātou ē, te ʻōpuaraʻa a Tamara, e te ʻōpuaraʻa a Iuta, te uiraʻa tāʻu, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e ui iā tātou. ʻO vai paʻi nā taʻata parau-tiʻa i roto iā rāua? ʻO Iuta ānei, ʻaore rā, ʻo Tamara ānei? E aha tō ʻoe manaʻo, e tōʻu metua herehia? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, ʻia au faʻaroʻo ihora te ʻāʻamu tā ʻoe e faʻatiʻa noa nei, taeaʻe Philip. Mea ʻōhie roa paha nā tātou i te pāhono ʻoe i te mea tiʻamā roa, i rotopū i nā taʻata toʻopiti. E parau atu ra vau iā tātou te tahi manaʻo. Mea au roa nāʻu te haʻuti échecs, fānaʻo, échecs. Tē nā ʻō ra te mau taʻata ʻaravihi paʻi te haʻuti i teie haʻuti. Tē nā ʻō ra rātou mai te peu e hinaʻaro ʻoe e pōtiʻa, e au iā ʻoe ʻia roaʻa mai 10 coups d'avance. 10 ā taime tō ʻoe ʻiteraʻa e mea nā fea te haʻuti. ʻIa nehenehe ʻoe e manuia, ʻia nehenehe ʻoe e pōtiʻa teie haʻuti. ʻIa taiʻo na mai tātou te ʻāʻamu Iotefa, tē vai ra te fifi, Iotefa e te motuʻa ānei. Hoʻo iā Iotefa ʻAifiti. Haere na mai ʻaho tātou i mua, tē vai ra te fifi ʻo Iuta ʻo Tamara. E parau paʻi tātou ē, e ʻere terā te hinaʻaro o te Atua. Faʻaʻohiparaʻa iā Iotefa i ʻAifiti, e nā roto atoʻa iā Tamara, ʻia nehenehe atoʻa Tamara i hōroʻa te tahi huaʻai. E aha ʻoe te iʻoa o teie tama? Fareta. Fareta. ʻIa taiʻo na mai tātou te pene mātāmua, Mataio. Mataio te pene 1. Terā te ʻāpaparaʻa tupuna o Ietu. E ō mai teie Fareta roto, e ō mai ʻo Tamara i roto. E ō mai tāua ē, mea nā hea tō te Atua faʻanahoraʻa i te mau mea atoʻa. Iā tātou, iā tātou atoʻa i nā ʻō ē, e ʻohipa paʻi tā rāua i rave. Mea tano i mua i te aro o te Atua, e parau atu iā tātou, e ʻere te mea tano. Ia rā tātou i nā ʻō ē te poʻipoʻi ia, nō te Atua terā hinaʻaro, nō te Atua terā hinaʻaro, ʻa rave rāua i te ʻino. ʻEita roa atu. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. ʻIno, e ʻere nō ʻō mai te Atua. Nā vai te ʻino, nā vai te ʻino e rave nei. Te hia te mea i mea faufaʻa iā tātou ʻia tāpeʻa mai. Terā ia māʻitiraʻa tāʻu i rave. Terā māʻitiraʻa, tō ʻoe iā Iotefa. Terā māʻitiraʻa, ʻo tō teie, nehenehe e parau tāua, parau ē te tamahine hoʻovai, e parau tāua teie te huru, nō Iuta. E parau paʻi tāua ē, mea tano teie mau faʻanahoraʻa, te vahine faʻaturi, mea tano teie faʻanahoraʻa, ia tāua nā ʻō ē, ia tātou nā ʻō ē, nā te Atua teie faʻanahoraʻa, ʻeita. Amen. Māʻitiraʻa tāʻu i rave, e haere hoʻi te māʻitiraʻa tōna, te vāhi i reira ʻōna parahi. Mai te peu e rave vau te ʻohipa ʻiʻino, ā, e hoʻi faʻahou mai te ʻohipa ʻiʻino i niʻa iāʻu. Mai te peu rā e māʻiti vau te auraʻa o te Atua, e rave atoʻa te Atua tōna hinaʻaro i tō tāʻu oraraʻa. Teie nei, i roto i teie mau fifi, mai tāʻu e faʻahiti hoʻi nei te ʻārauaʻe nei. I roto i teie mau ʻino, ʻaita te Atua e rave mai te ʻino. E rave mai te Atua te tahi faʻanahoraʻa, ʻia tupu hoʻi tōna hinaʻaro, ʻia tae tōna hinaʻaro i te hopeʻa. Ia tē vai ra ʻo Iotefa i ʻAifiti, tē ʻohipa mai ra ʻo Iotefa i ʻAifiti. Tē vai ra ʻo Tamara, tē ʻohipa atoʻa ra ʻo Tamara i teie pae, teie pae. ʻIa hoʻi na mai tāua i niʻa i terā parau ē, te riona o Iuta. Le lion de Juda. ʻO vai teie? ʻO Ietu. Ietu, mai nā roto atu ia teie faʻanahoraʻa, teie pene tā tātou e taiʻo nei, ʻo ia Iuta rāua ʻo Tamara. Iuta, le lion de Juda. Ietu Metia. Teie nei, mai tāʻu faʻahiti hoʻi nei, Dieu a 10 coups d'avance sur le diable. ʻUa roaʻa i te Atua te faʻanaho te mau mea atoʻa, ʻia tupu māite tōna hinaʻaro, ʻia tae roa tōna hinaʻaro i te pae hopeʻa. Teie nei, ʻo vai te mea tiʻa roa aʻe i mua i roto i nā taʻata toʻopiti? Iuta? Tamara? ʻA, mai te peu parau atu vau i Tamara, e taʻi mai tā tātou niuniu ē, e ʻere, ʻaita i ʻāfaro teie manaʻo. Mai te peu parau atu vau ʻo Iuta, e taʻi atoʻa mai tā tātou niuniu. Terā rā, nā tātou e pāhono. Mai tāʻu faʻahiti hoʻi nei, e rave te Atua te tahi faʻanahoraʻa. Maoti te māʻitiraʻa tāʻu i rave, e rave te Atua te tahi faʻanahoraʻa ʻia tae tōna hinaʻaro i te hopeʻa. Māuruuru, nehenehe maitaʻi terā tātararaʻa, ʻoia mau ā, ʻia taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 1, ʻīrava 5, tē ʻite ra tātou ē, teie te vahine mātāmua i roto i te ʻāpaparaʻa o te huaʻai. E faʻahitihia ra te huaʻai e tae roa mai ia Ietu, ʻoia hoʻi te parau nō Tamara, e te tahi atoʻa vahine ʻo tē faʻahiti-atoʻa-hia, e ʻere atoʻa, e te tahi hiʻoraʻa mai te ʻo Rahaba, e tae noa atu ia Ruta, e ʻere atoʻa nō roto mai i te ʻōpū nō ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou ē, terā mau vahine atoʻa, tei roto rātou i te ʻāpaparaʻa nō te huaʻai, nō te ʻōpū, e tae roa mai ia Tāvita, e tae roa mai ia Ietu. Tē ʻite ra tātou ē ʻua tano maitaʻi terā manaʻo tāʻu i tātara nei, te ʻorometua. Terā paʻi ē, terā parau ē anticipation, nā mua paʻi te Atua, e nehenehe ʻoe e haʻuti tā ʻoe haʻuti, haʻuti hoʻi ʻoe i te haʻuti hape. ʻIa tae noa ra i te hopeʻa, ʻia taʻi noa mai terā nota hopeʻa, mea nota nehenehe, nō te mea, nā te Atua terā nota hopeʻa e hōroʻa mai i roto ia tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi, nō te mea tē faʻaoti atu ra tātou, ʻua hau riʻi tā tātou taime i te ravehia, ʻua hau atu i te 11 i te taime. E mau manaʻo hopeʻa tō ʻorometua herehia, e faʻaoti roa atu ia tātou, e nā ʻoe ia e faʻaoti mai i tā tāua pure. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, te tahi manaʻo hopeʻa, te tahi ia manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou. ʻAore rā mea itoito hoʻi tātou, terā rā, ʻia tō tātou ʻia vaiiho i te Atua ʻia arataʻi i tō tātou mau oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou e vaiiho i te Vārua Maitaʻi e paraparau ia tātou. Te anotau tā tātou e ora nei, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie, mai tā tātou i taiʻo iho nei, terā rā, maoti te aroha o te Atua, e te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, nehenehe tātou e mihi taua fenua nei ʻo tei fātata i te pou mai, ʻo tā te Atua, tā Ietu iho e faʻaineine mai ra nō tātou. E pure tātou i te Atua, te pure. Tō mātou Fatu, tō mātou Atua, te ora ʻoe e Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, tō mātou Fatu, nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou. Nā roto mai i teie ʻāʻamu nō tō ʻoe tāvini, ʻo Iotefa, maoti te mau fifi, te mau ʻino tāna i faʻaruru, ʻua tae tō ʻoe hinaʻaro i te pae hopeʻa. Tā mātou atoʻa e hinaʻaro nei e tāparu atu ia ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ʻoe e faʻaʻohipa ia mātou pāʻatoʻa. Nā roto i te mau tārēni, nā roto i te mau taoʻa hōroʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia tae tō ʻoe hinaʻaro i te pae hopeʻa. Tō mātou Fatu, mai te peu noa atu, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa ʻua hapehia mātou. Tō mātou Fatu, tē tāparu haehaʻa nei tō tāvini, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaʻore mai ʻoe i te reira o tā mātou mau hara. ʻIa nehenehe rā ʻoe ʻia faʻaʻohipa ia mātou, faʻaʻohipa tō mātou vaha, faʻaʻohipa tō mātou mata, tō mātou mau rima, tō mātou nau ʻāvae, ʻia nehenehe mātou ʻia haʻaparare i te parau i te anotau tā mātou e ora nei. ʻIa nehenehe atoʻa rā mātou, nā roto i te tahi ʻāʻau haehaʻa, ʻia faʻatupu i te hau, e te mau taʻata atoʻa ʻo tei riri mai ia mātou, ʻo tei feiʻi mai ia mātou, ʻo tei hāmani ʻino ia mātou, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia hau i mua i tō ʻoe aro. ʻIa nehenehe atoʻa rā ʻoe i te roaraʻa o teie mahana, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō tāvini, taeaʻe Philip, tāvini, taeaʻe Tofiti, e mātou pāʻatoʻa, e tō mātou mau hoa here ʻo tei paʻi mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tō mātou, teie mahana atoʻa, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi ia mātou. Pāpetito ʻoe ia mātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, tē hinaʻaro nei mātou i te ani, tāparu, te pure, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.